Salamat kariwe, ina ma tutu mama, pulaksanai Ulun Maanyan, teka Buntok, Kabupaten Barito Selatan. Posisi hang muka Istana Bung Hatta. Eau ulun, amun huan hampe Jam Gadang, Bukittinggi, artini huan hampe Sumatera Utara. Aku saat ina posisi hang alun-alun Jam Gadang, Bukittinggi, dan hang muka ni adalah Istana Bung Hatta. Hari